काई चंपा, ई जणा तो पासे साली रिया है, साले कोनी तो वाता करी ने यार। हाय, आखो दन वई ग्यो अणा केता केता, साले तो कोनी तो ने। का तो हूँ तड़को खड़ी हूँ, साली नी जणी आई तो ने, ठंडी कोनी आज तो ने। मारो तो रायड़ो पूरो यो, निंदे जाता हूँ रे यार, ने फिर थारे यां काले परसी देवा आणो फिर ने। काई चंपा, सा कतरी तक आ गया, मारो तो हाथ पग ने कमर दुखा लागी यार ने। ओ, माके पेमजो कणा के खेल रियो वेगा, ने वणका बाई जी ने सानी वणे वणे दीनी वेगा, पर तक नी उठता वेगा। ओ बाई, कई करू, दरिया आतीज वेगा सा तो। ये टाइप आप पेमजा मांडो हियारा में है कि उनारा में? ओ, मान तो सोरी वाला क्यो, ये कल्लो मांडो कि कोरोना वोरोना आगा, ये तो किरा कोनी उनारा में करांगा, ए ले के अबे तीसरो साल अभी तो कोरोना आगा। आपणे जो मांडो वेगा नी, वणमें एक गीत गाणो कोनी आपाए। सब जणे वणी गीत गलत गावे। ओ अगले बारे कशो गीत? ए, यो गीत देख, जिमा जावा आपी ने गावे नी जण्या। के सेव पूड़ी पकोड़ी, आलू बड़ा कचौरी, नाश्ता में हो रही देर, बनो तो मेरो चाय मांगे। हो, तो अणमें कई गलत है यार? गलत कोनी जदी कई है? सेव पूड़ी पकोड़ी ने आलू बड़ा कचौरी, ये जिमा में रे के नाश्ता में रे? ने अगर जिमा में रे, तो नाश्ता में क्यों जई रिया फिर? ने अणा चीजा में देर वीरी, नाश्ता में हो रही देर, तो फिर चाय भी मांगी रो मतलब? जिमा की चीजा में नाश्ता में देर वे ने, नाश्ता करवा की देर वे, तो फिर चाय भी मांगे ना, ऐसी गप्पड़ शप्पड़ मारे नी पटे। तो अशो तो एक गीत और है। कशो है? जमई आया कांकड़, मारे कांकड़ सूरज उग्यो रे, रूमाल क्या गुम्यो। अणी गाना में जमई आया ने कांकड़ में सूरज उग्यो। अशो को बापड़ो जमई के आधी रात को साली पड़े तो गई, ने वहां वणको रूमाल भी खोवे गयो। कांकड़ में, कांकड़ खेदरी काटी तो कशो बैठो बैठो वहां। हाँ, ये तो जड़िया वाली बात है, देखो, साल ही तो। मैं कहूँ, मांडा कपड़ा क्या लावो, ताई पेमलिया के मांडा में कपड़ा तो ये सब लावो नी। साड़ियाँ हाड़ियाँ ने। मोले साल जो कोई खाए, ताई साड़ी लावो तो। ओ, धारा तो कोनी, पर मो सिरा है कि भवानी मंडी थी आऊंगा, वहाँ वो कपड़ा सस्ता मिले। मैं कहूँ, पोलका कण के मां हिवाड़ोगा? वो पोलका तो बाई का है, मारे देरानी की सोरी घणी बढ़िया हिवे। सब पोलका वंती हिवाड़ू मु तो ने, मारे कदी एक पोलको नी वगाड़ियो ने। काओ, ए चंपा, मुझे हूँ सीरी के आपणे निंदे जा, ने हकरात बाद जावा मंडी, जो शगुन वारा का नयो माल आयो, हऊ साड़ी आई, दो दो तीन तीन साड़ी जावा कोनी आपी। ओ, साड़ी तो नरी है, पर थारे लेवा सालांगा, कदी अशा जात मारे लूंगा एखादी। मारे पीरे, मारे भाभी, अतरी बढ़िया साड़ी लाया जावराती, पूसे मत यार। ए, नरम नच कपड़ो ने, अरे, उनका पया हुन थी, तो बाप थी खरीदो क्या था 1000 रुपया की, ने खाली 450 रुपया की साड़ी है। काओ, कशी साड़ी? कण के पा देखी आपणे गाम में अशी साड़ी। या नानी दिवाली में भाभी नी आया था भी, था क्या साहब वाला आई थी मुंह ने, वो साड़ी नी ओढ़ रखी थी, मन साड़ी की बात कर रही हूँ। ए, वंती बढ़िया साड़ी तो मने शंभूड़ा की बाई है नी, वंती बदली तो थी वा, पोर दिवाली पे, वो साड़ी कतरी बढ़िया थी देखा, 2 साल तो ओढ़ी ओढ़ी मने। हाय, वा तो घणी बढ़िया थी, मारे घणी अशी थी। ने काई मांडा वीरे का आजकल? मांडा में ढोल कशा वाजे देखा? वो ढोल वारो अशो वजावे ढोल लपकी लपकी ने, ने लोग मांडा वारा मुंडा में पया दे ने, ढोल वारा मुंडा थी मुंडा में पया पकड़ावे। हे, ये मांडा वीरे के? ने वो बापड़ो लाड़ो वहाँ स्टेज पे बेवा जाए, वहाँ ढोल वारा लपकी लपकी ने कुट्टे ने वणकी वाट रोकी दे। ने अशा ढोल वजावे अशा के पामणा भले वहाँ मोशारो वधेरा भी पामणा का कान बोली जा, पर वणे बापड़ा लाड़ा स्टेज पे नी जावा दे। बापड़ा 1000 500 रुपया लेई ले लाड़ा थी। जा जाइने तो ढोल वाला बंद करे ढोल, ने जदी वणे बेवा दे स्टेज पे। काय आपड़ा आखा क्यारा उतरी गया ने, सावरा ही नी आया ने, पासे वाला जणा ही वाता करी करी ने आगे नी बढ़ रही ने, कटे की सिपकी गई। ये वाता तो वेती रेगा, अणा जाणा आगे थी बांडे लेवार दा, क्यारा लेवार दा अणा का। हाँ, लेवार दा, लेवार दा, चलो।